Mayap a oras, Labuad Kapampangan. Balu yu nukarin ku kanina e. Yapin initang tree tunnel keng MacArthur Highway, ne? E, yu, atin pang mitatagan a tanaman naman e. E la pamiras nang keng proyektu ning DPWH, ne? Papunta ini keng Telabastagan. Umpisan ta ne. Iti ing kekatamung 208 Tegalugan video. Ing masakit kasi, uling ing Kapampangan e mituru keng eskwela, dakal la reng amanung pirake keng Tagalug ampong Kapampangan, dakal la retang amanung isipan tamu, Kapampangan la, dapot Tegalugan la pala, ne? Then ing gamitan kung amanu ngeni, detang amanu dang sinonim sa duang amanu, dapot parehu la kabaldugan, ne? Ing mumunan dili, ing amanung megumpisa. Kasi megumpisa, nagumpisa ing Tagalug e, wari. Ing sinonim na, ing amanung menibat. O kaya menibatan, ne? E ku balu nanu ya keng Kapampangan ing amanung sinonim. Ing tutuki, ing amanung mewala. E wari, mewala. Atyu ya keng Atin Ku Pung Singsing, ne? Mewala iti, ano? Ing amanung mewala, ing sinonim na, mebating o kaya milako, ne? Ing katlu, ing amanung kasalukuyan. Kasalukuyan, dakal no reng kabalen tamung gagamit keng kasalukuyan. Dapot, e ka, pirake yang amanu, ing keng Kapampangan a sinonim na, kasalungsungan. Ale? Ating kapat, ing amanung ikat. Wari patse makaba la buak deng tau, ikat da la, ne? Ing sinonim na keng Kapampangan, tirintas. Ining kalima, ing kalima, e, balu Tegalugan ya ini, tanggap ne tagana keng Kapampangan. Mitsa. E, itang mitsang kandila, makanyan. Mitsang paritas. Ing sinonim na keng Kapampangan, pabelo. Balu ye pa ing pabelo? Gagamitan ye pa ing pabelo? Ing amanu ngeni, munikala neng Rodel Kalalang. Ne? Ing tutuki, munikala ne ning pangunakan, ing Roland. Ating amanu, bekuran. E, ing bekuran, atin yang sinonim, mula, misan daramdaman ku, solar, ara. Ne? Ing kapitu, munikala neng Libaki Pak. Ating amanu, ayagyag. Ne? Ating sinonim na kanu, ayamuyut. Ne? Ating tauli dili, munikala neng Mang Philip Lagman Bañez. Ating amanu, mabilis, ya. Mabilis, gagamitan ke panayung mabilis. Pirake yang amanu, Tegalugan ya, e ku balu. Ing sinonim na, masalusu. Ne? Dakal la pa rin e. Antimo ing amanung makapagtaka. Ing makapagtaka, dakal na ku akakit gagamitan deng makapagtaka. Dapot, pero kanaku, makapagmulala ya. So, nanu, sinonim ya kanita o Tegalugan ya ing makapagtaka? Ale? So, reta namu, pisabian tala keng lalu nung sinonim la o Tegalugan la. At siyempre, pane ku sasabian, patse Kapampangan tamu, keng Kapampangan tamu. Deng kekatang anak, deng kekatang apu. E tala panagalugan, Kapampanganan tala, ne? Ing pekamaulaga ita. Kanamu, dakal a salamat. Luid tamu ngan.